Salikaka mapolong, 平安. Nani anini a lipay, o midodoay ko kiwkay ita to limo'ot no sifo to sapina'on to adada a lifong. Tahira i 6月28, pakiningen no mita i 网路 ko lihay. Maneng aca, halilaen ita salikaka. 各位弟兄姐妹们，从这个礼拜起，教会继续要来做国家的三级防疫，一直到6月28日，我们都暂时以线上做礼拜，请各位弟兄姐妹们一起来忍耐。Misatapang ko lihay, mipatala to faloco'. 礼拜开始，我们一起用静默来预备心。Nanay, pakayni i nika lakapot ita a miti'er i Kawas ko sakatongal a mafana' to nika manga'ay a malemed ko 'orip ita. O malacecayay a ci Kristo saan ko nipilongoc ako. Romadiw, fohaten to Fangcalay Tadadiwan, semo'ot 19 a radiw. Semo'ot 19 a radiw. O tolon no Tapang. Wama niyam i kakarayan, nanay mapahemek ko nika fangcal no ngangan iso. Pataynien ko nikowanan iso a kitakit. Palahecien ko nafaloco'an iso itini i kala'eno, matiya o no i kakarayananay. Pafelien kami to no aniniay a saka'orip niyam. Hepolen ko raraw niyam, matiya o nipihepol niyam to pararaway i tamiyanan. Keriden kami to saka caaw kasawi niyam. Pa'oripen kami a paliyas nai tatiihay. Nawhani, o mikowanay, o ci'icelay, o ci'edilay kiso a mida'oc. Amin. Felihen ita ko Fa'elohay a Katatelekan, sakacecay a Korinto, saka 9 a cefang, 19 a tosil, 22 a tosil, tangasa 23 a tosil. O mapakoniraay a tamdaw kako, caay kalakoli no nimanima kako. Nikawrira, to sapisorotaw ako to 'alomanay a tamdaw saka, palakolien ako ko tireng ako a matayal to saki polong no tamdaw. I tada caay ho ko piti'er a tamdaw i, samatiyaen ako o nangra ko nika 'orip ako to sapisorotaw to faloco' nangra. O tada caay ho ko piti'er a tamdaw, itini i masamaamaanay ko 'orip a tamdaw i, samatiyaen ako o nangra ko nika 'orip ako to sapipa'oripaw to papinapina nangra. O sakatanektek no nga'ayay ratoh ko polong no demak ako, ta pakayni i nga'ayay ratoh a mikihatiya a pakalayap ko tamdamdaw to sakalemed. Anini a romi'ad i, o taymok no sasowalen ako i, o pihai no faloco' a malacecay, o pihai no faloco' a malacecay, 从认同到合一。 Yo pakafana' ko sifo no mita i 5月15, to kangadef nano lifong i polong no Taywan, palimo'ot to sapitena' ita to lifong haw i, iraay ko misadakay to sowal a sa'opo a patikowa, malecaday kita a ma'orip tonini a kangataw. Maiker kita a miteker to lifong. O nanay no faloco' to polong no finawlan a maimer to sakalahad no lifong tona tosa a lipay. Kawrira i, anini a sakacecay a romi'ad, pahadak haca ko sifo ita to sakinatosa a pinayaw tonini a lifong. Iraay ko pacoliay a finawlan tonini a palimo'ot no i faleday. Ira ko cihinapecay to nika awa no 'icel no sifo a mi'emet to lifong saan ko palihaf. Iraay ho mipakowaday to sowal, ano halikiay a mikitado to no sa'etipay a kitakit a sadama ko sifo, kona halikiay a patelef ko lifong no Taywan hakiya? Hatiraay haw? Kawrira, o nangra to a lifong caay ka patelef a mangalef a mangalef. Salikaka mapolong, iro hatini, yo palitemes sanay ko cifana'ay no kasakitakit i, caay ka lecad a sofa to dengan onini a sapa'imiyaw ko sapa'orip a palowad to kitakit, to 经济, to 教育, to kalalamod ato roma a maemin saan ko sowal. Safaloco'en ita, ano caayay ka ira konini a lifong, awaayay koya hatiniay a fangafang hakiya? Tinako haw i, ira ko matiniay a lifong a talahekal, mapatalahekal a maemin koya i lalinikay a mahimed a montay. O mamina'on ko polong no i hekalay a tamdaw to nika hatini no demak. Anini oya matiliday a tosil, o sapatikami ni Pawlo to Korintoay a salikaka. Pakayni tonini a tikami, mafana' kita to kaayni ni Pawlo ato salikaka to adihayay a sasowalen to o maan ko tatodong no kiwkay hananay. Ano solinga'en ko sasowalen, itini i kiwkay, ano caay katenak no fokoing no misaKristoay i Korinto a niyaro', oya kasasisa'eked, o ma'odangay, o mita'ongay to samiyay, o nika tefad no demak, o nika caay ka sasiolah no tamdaw, o hatiniay a pinangan no tamdaw, o nairaay to i 'orip nangra to romi'ami'ad. Yo mapatenak ni Pawlo ko fokoing i Korinto a niyaro', matiya to malikatay ko so'elinay no Kawas, mapatediay ko to'emanay i 'orip no finawlan, mahacecayay a mapatalahekal a maemin. O roma a Korinto a tamdaw, pakatengil tonini a fokoing no Tapang, matiyaay o matedalay no Kawas ko faloco' nangra. Sowal saan a matilid i Demak a Codad, 18 a cefang, saka 1 tangasa saka 4 a tosil, salipahak sanay a mihakelong i ci Pawloan a mipalosiyang to fokoing ko tamdaw. Masamatira ira ko pakatengilay to piakasi ni Pawlo, caay ka olah a mitengil to pipalimo'ot ni Pawlo. O sakalecad to, o Yotaya a finacadan, ira ko micaliway to 'icel no Roma a kitakit a mangalay a mipalahawad ci Pawloan, saan a matilid i Demak a Codad, 18 a cefang, 12 tangasa 13 a tosil. Itira i saka 1 a Korinto tikami, saka 9 a cefang, matilid itira ko rakat no tayal ni Pawlo. Ira ko milikafay ci Pawloan, o misakoriay to saka cipayci konini a pipatenak ningra, ira ko saanay ko sowal. Hay, maan sato, o fali to ko saka'orip, caay ka nga'ay a citahka to sapafeli no tamdaw hakiya? Kawrira, ano iraira ho ko patelasay a pipakokot ci Pawloan, caayay pihawad to saki Korinto a tamdaw cingra. Mangalefay to ko pisa'icel ningra. Mato sowal i 17 a tosil ko piporac ningra to sowal. Ano o no mako a faloco' ko sakatayal ako tonini i, kona cilifon kako. Nikawrira, o tatayatayalen aca ako konini. Nawhani, o nipatorodan no Kawas kako tonini a sikining. Pakaso'elin ci Pawlo to ningra a tatayalen. Onini i, o nai Kawasay a sapakatayal a pasikining i cingraan. Ano dodoen ko fana' ato 'icel ni Pawlo haw i, kona a mamatira to singsi ningra ni Kamalil a malasingsi no papakafana' to rikec a kakangodoan no tamdaw. O mamalakowen no pikayki i Yirusalim, o mamapafeli haca to 'akawangay a saka'orip a 薪水 cingra. Matilid i 19 a tosil, awaayay ko cima no tamdaw papipili to masamatini ko 'orip ningra. Onini i, o nano pafaloco' no Kawas, saka paka'araw a pakatengil ningra to longoc no i hekalay a tamdaw to fokoin. Oya a mifelihay to pipatenak ni Pawlo to sapa'orip a fokoin i, sapapotal no Yotaya a tamdaw. Itini i mata nangra, o mamapa'orip a tamdaw i hekal haw i, dengan cangra a cecay, o kakatalawan ko i hatiniay i faloco' nangra. O sano nangraan ko tingkoko, o tatayra i cikoko 'alomanay a tamdaw. Hinatala to sakahaliki no Misaya a tayni, mamiharefet to caay pita'ong to Kawas a tamdaw. Matiniay a patelacay a harateng nangra. Yo caay ho ka pa'edil ci Yis ci Pawlo a mafalic, hatiraay ko ningra a harateng. Yo mapa'edil no Tapang a Yis ko laloma' no faloco' ni Pawlo haw i, itiya to mameli ko faloco' ni Pawlo a mafana' to papadama cingra to ningra a finacadan to sakafana' ci Kristoan, o papalosiyang cingra tonini a fokoin i, mangalayay a mafana' to Tapang a Yisan ato roma a finacadan. Sowal sa itira i 22 a tosil, mafana'ay ci Pawlo to caay kalecad a ka'oripan no tamdaw. O roma a tamdaw, micomod i kiwkay, malecaday to misapaypayay a milongoc to kamisama. Matiyaay sanay to pitefing no tangpo to nanom a mitefing. O roma a tamdaw, o sapa'araw to tamdaw no roma. Ano ca, o sapangangangaw to widang ko sakatayni i kiwkay. Ano ca haw i, o sakalahekel a mapadama, o sakalihkoaw no faloco' ko sakatayni i kiwkay. Alatek, o roma a tamdaw, o sakacinganganaw i kiwkay ko nihaenan, cowa ho ka pikapot to kalosiwko ato tayal no kiwkay. Itini sato, ika icowa no raka, o salikaka no nimanima kiwkay kako saan a pakafit to ngangan. Ano itira to kiwkay, i kakakafit ita to Kawas a kangki ita. Citatodong kita a misa'icel a midama to kahacecay no salikaka. Mihakelong a romakat to lalan no Tapang. Malecad ko kalahad no pipaso'elin no mita. Inacila a lipay kita a misatapang, mapaocoray ko kasakomi ato hiceci no kiwkay a patayra i loma' namo to copaw ato palicay i tamowanan. Nanay, mapatahira ko fokoin i loma' no namo a mapalihkok ko salikaka a maemin. Talacowa matena'ay no lifong kita, caay ho kanga'ay kita a malacecay ko pisiwko. Pakaso'elin ko faloco' ko kasakomi no mita. Caay pakapifalic to sakalacecay no faloco' no mita a mita'ong to Kawas konini a lifong. Salikaka mapolong, tona miso'ayaw kita tonini a lifong, alatek ira ko nikafalic no faloco' no miso a minengneng to tamdaw ato kalodemak a maemin haw. Nanay, madipot no Kawas kita, ano nimaan to kita, ano o maan to ko lalahecien iso a demak. Kamatiya toya matiliday i 23 a tosil a sowal ni Pawlo. Onini a fokoin ko patosokan, pa'ayaw to 'alomanay a tamdaw a malacecay ko malodemak no mita a maemin. Romadiw, Fangcalay Tadadiwan, 123 a radiw. 123 a radiw. Mitolon kita. Wama niyam i kakarayan, ahowiday pakaynien no miso to wacay no 'orip ni Pawlo ko sapa'icel i tamiyanan. Ano i safadah no 'orip, oyanan to ko pitoor no niyam. Caay ko saki no niyah a longoc a cecay ko i faloco'an niyam. Mafana'ay a pa'ayaw to saki tatihiay niyam a tamdaw. Papipakaso'elinen kami, Tapang, to nika ira i tisowanan ko sakanga'ay no niyam. Ano makahi kami to pakatayal iso, o sakalacecay no 'alomanay a midapot to mikomi no sapa'orip no Tapang. Tahira i da'oc ko sapi'edil i tisowanan. Pakay ngangan ci Yis ko pitolon niyam. Amin. Salikaka mapolong, pingan. Talacowa caay ka i kiwkay ko lihay no mita, aka katawal a pakingking kita mapolong. Patoroden no kasakomi sapakingking no namo. Anoca a paroen iso i 成功镇农会账号 kaca, tiliden ko pina ko payci no pakingking iso. Ano caay pakafana' kiso, palingwa han to ci Iwan Fokosi a milicay. Midaya to pakalemed. Nanay oya nano da'oc caay kafalic ko kacisakowan a Kawas, pafeli to sahinom a 'adingo toya mapadesay no lifong a tamdaw, mapafeli no Tapang to sakaci'icel no mi'adahay to lifong a tamdaw a maemin, tahira i piliyas no lifong. Amin.